Ranja mi Jisu Kristo armyan pa alo aya. Pinii Aba mi kapyoja pongo paro pacho la lulyi. Siika myodu mi ka biko pa, ho ngunu ka pastor Talo Apa, ngunu ka ES Mitra, paro pacho la lulyi, siimi ka biko pa. Belungu siilo ngunu ka sango so kakanya ko ho, karanda do, jipa ako, toi tocha, heru hempyo do, dola hiila lido, halyang ta English pa ka luko so, life is full of ups and down. Ho ngunu santun si ada siika corona akle ada. Si niitampa pe la Pinii o pa dula tare ngunu hendo pa. Niitampa Pinii mi henje taliniila hendo pa. Ronge mi dolido. Hojalo pa siilo ngunu agoye takado pa miisa. Hiika hii ngunu Genesis chapter 18, hokiila 21 ho 22, hiiko kiila ngunu kakado pa miisa. Ho ngiika Bible text binii hii, ngo chapter 18 hokiila 23 lo bito, hojalo pa sisi kalune ako ngunu kakado pa miisa. Hiimi lusa maram pa ngo Pinii mi ako luko la pray miichi la hembo pe miilanru a. Darganda kadunii bo Pinii, siichan piimi punii bo Ato, paro pacho siika myodu simi tare kano ra biko pa, sisi ngunu Pinii niika puyu mi, ato ato ude dula tare, so luko siila takata lyike, ho tare niika darya jalo, miika agun jo mi meginam pe, no ngunu mi miilanru mi luru pe, Pinii. No dala jalo pa niimi ka henje ngunu adampa, alo pa kai pa giilado pa, no lyambo lyape ala. Siika myodu mi niika ala tiiliila, no ngunu miilanru mi luru pe la. Jisu Kristo armyan pratna si kudu. Amen. Siilo ngunu goye pa takado pa miisa, ngunu koka hemola ka dolyo, ngunu koka heru alyo, ngunu ka henje mi ka tengkala ka dolyo, ngunu niitampa pe henjela dakindo nii, hiila hiikam ngunu luko sudu pa miisa, gongkung siimi ngunu Abraham kami Sara kokiila, ngunu kakado pa miisa, Genesis chapter 18 ho, siika so ngunu kapado, Pinii alo loye hiira Abraham mo ka urua tangko, mo visit miila atii, hiila ka alyo, hiira lupala, Sara, ka alyi niika anyan so, siitam yodu ho, mo iinga miilobo ako bukindo, hiila hii lukula, Pinii hii lukule, Sara mo, mo luka tombu ude ka hagya kiilin ho dala, mo ngarsi ngarsi ngarla datii, niimpa lukoda mo hentii, ngo hiimkane akhadoku, ngiika milo te hiimkane akhadoku, niitampa ngiinyi iinga bula kendo, hiila lulala mo ngarla datii. Ho Pinii hii, hiika ngarnii mi mo, Pinii japo je kun tapa lala, Sara mi gatii, niimpa no ngardu? Ho ngunu siika so kakala kindo, Genesis chapter 18 ka verse 14 so kako ho, so hiila lutii: Is anything too hard for the Lord? At the appointed time I will return to you, about this time next year, and Sarah shall have a son. Siika so kiila ngunu so kapado, Pinii hii mo mi adula lutii. Pinii pa lanii miilama nii diiri la doa ena? Ala diiri la do pia? Hiila takala la, alyi niika anyan ho, Sara no iinga miilobo ako bukindo ke, hiila lutii. Ho Sara mo so kiilin ho kako, ma, ngo ngarma su hiila lula datii. Ho siika lipe kunii mi ngunu chapter 21 ho, verse 1 hokiila 7 lepa siika so ngunu kapado. Ho siika so ka kali ko ho, Sara mo ludoku. Mo Sara siika so kako so hiila hentii. Mo ngarnii ngartii, hojalo pa ma, Pinii ludo koda, ka hiika miilyi kinento la, mo obedient la, lunii talula hiila litii paka, hiila kapado. Ho Sara siika so, verse 6 so ngunu so kako so hiila kapado ku. So hiila ludo: And Sarah said, God has made laughter me, everyone who hears will laugh over me. So kato, Pinii ngiimi ngardo pa miitiiku, ho ngiimi ka tapabo atan tare, molu tare ngarkindo, hiila mo Sara siika so lukula, Pinii ka hemenii hii, lipe jala litiila a. Sara mo ronge myodu ho hemola, mo tare, hai niitampa hii ngo lila kendo ku, ngo hiimkane akhadoku la, mo ato mi kaka siilala le hentii. Hojalo pa, Pinii ka miichi kulu lyo, Pinii mo miidu, ho Pinii hii miipe tii, so ngunu kapado, Sara ka sango kiila ngunu siika so kapala kindo, ngunu Pinii pa la miilamanii hanga ko tare nyima hiila ngunu sokokii chinla kindo la a. Ho ngunu Pinii ka miichi la lulyo ya, ngunu kiiliyo achi giitiila dakima, ngunu ato ka miila miilamanii mi, hiimi ya ngunu kasiila dokima, Pinii mi no miinanto hiila, ngunu ato mi Pinii lunii mi talula miikindo la a. Hopa siika so ngunu takasa, ho gonyi nii pa ngunu takasa, ngunu koka heru myodu alyo, niitampa pe ngunu Pinii mi henjela kindo niila, ngunu katinanii pakoda, Hagar ka sango kii, Hagar la mo ka iinga nyi kokii, kakala kindo. Ho siika si kadu pakoda, sisi ngunu tato, Sara mo ano hempyola, ka mo ka Isaac mi bula kulala, ngarla dotii kula. Ho hiika ngarnii hii, si kakele abuje ngartii, hojalo pa si kone abi pa hempyo do hiila limatii, niimpa koda Ismail la, so ako, miilo watu ako, Sara ka Isaac mi bula ka so ngargiila danii mi kala ngarpa tiila a. Hoka ngarpanii mi mo kala la Sara mo ano herula hadula hingai khagiitii. Ho mo Abraham mi lutii, niika siika miira ho mo ka iinga mi anyuru mi siika ude hokiila niimpa toku so dukiinen ku yola. Ho siika si hii lukoda Abraham ka otii, hopa Abraham tare mo ano hingai khatii ki a. Niimpa lukoda Abraham la Sara nyi mi ka Pinii, niinyi mi ngo iinga miilobo ako bichi, niinyi kokiila diiri lo bulin kenta ji hiila lulyo. Mo anyi ano akhakula, Isaac mi ka iinga bujiko tere Sara mo nyang kuakhange, Abraham nyang lange la lije tiikunii. Ho hiika mo anyi ato ato mi hengka siilala. Hiimi kapiao Abraham mi lula, ma si Egypt gandao kiila si nyim mera ako agiinii duke, siika siimi niika mi pa budato, silo iinga kapadu pa miidato hala hii lutii. Ho hiika hime hii si, Ismael la hii bo nyalyampa lepa sii datii ku, Isaac mi ka buliko ho a. Hojalo pa Pinii ka hemenii hii Sara ko kiila bichi hala sii mo hemesiitiinii. Hopa siika miodo so siika Ismael si ngapala ngakele. Sara mo hengai khagiila mo anyi mi nempatii ku ho. Abraham tere mo ka heru la niitampai miichi kuno ngiika ose hala hendiko. Pinii lutii, ma Sara ka lunii mi tato ke, miibito hala lukele. Ho kodala diiko ichi alubiila, yasi alubiila mo anyi mi hiika siimu gandao apatii, apatela atiitii. Ho siimu gandao mo anyi anyuru hang diiko tangko tere kapakuma, ho anyuru ngola dasii tiiku. Ho mo anyi ka diiko tangko bagiinii mi, yasi bagiinii mi diija tanja kukele. Hang mi ako diiko tangko apimbinii kapakuma, yasi tangko kapakuma. Ho iinga tere ano khetii paila, khetii do, khetii. Ho mo sa Hagar tere, anii tere niimiitii kulukore hengai khakula, iinga khela doko mo ko ka hang bisinyima. Hopa mo iinga mi hiika aru apu doko pongeda jotola tutiiku. Ho mo pache dalio habo kula katula. Apa alie echi sikin pai hiika hiitaun dukula mo, ngo hang miilaku jema, iinga sii sikin siiroku. Ho sinii mi ngo kalya siil kulola hala mo dutii. Ho dula mo hampo herula ano goro goro pa khela, hala mo khela dutii. Ho hiika miodu o Pinii hii mo iinga ka khenii mi mo tapatii. Iinga khenii mi tapala mo Pinii daru gandao kiila Hagar mi gyotii. So ngunu kapala kindo Bible o tere, chapter 21 ka verses 17 o ka ko siiskimi kapado. Ho Pinii hii niimiitulu kora mo ka Hagar mi gyolala, niika iinga ka khenii mi ngo tapabu duke, busoyo hala mo mi lula kulala. Hiika miodo ka anaja mo anyi yasi hangarla dotii. O sukun konge kapado pa bitii la ngunu verse 19 o kapado, so purido koda so giido: Then God opened her eyes and saw a well of water, and she went and filled the skin with water and gave the boy drink. Jije Pinii japo hiije kunii mo kapakoyo dadu. Ho hiika siimu gandao hengkako hangja yasi paila madu. Pinii mo jije pa miilama nii mi ka miilanii, siisi tere mo anyi mi yasi tando pa bido. Hiika ayoso Pinii hala tere hemetii, no iinga mi go chabutoku, mo ko kiila ngo halu giira taro sando pa bichi kiila. O siiso kakako mo anyi ka ana mi, siisi ana mi bitii. Ho alyin patere hentin bila. Hala ke miichinii la miibitii kula a. Hopa siilo siik so tere ngunu chinla kindo, Pinii jije pa ngunu rong milo aya ma hala Pinii kachin budula tere, chimanii chikampa ngunu tere rong milo jido. Ho ngunu hemosiila, ho ngunu hentila ma pa, ho heru hengai kha ayare hala kun ngunu hela dutado. Hiika miodu tere Pinii mi mate ngunu khekola, lukola ludo koda, Pinii mo ngunu mi tagyalala ngunu ka hopeless mi mo hope dopa, hentinanii nyima nii mi hentin dopa, ngunu mi Pinii bikindo la, mo bila kindo ke. Hopa ngunu Pinii mi, ngunu ko ka heru hengka ayare alyo, khekosa, lukosa, busomasa, ho mo ka hata ya ngunu ade dopa miisa. O siisi goinii pa ngunu takasa, ngunu ka henje mi ka tengkala ka miilyo, ngunu niitampe Pinii mi henje kendo nii la a. Hiimi ngunu Abraham ka sango kiila ngunu kapala kindo, Genesis chapter 22 kiila ngunu siik so kapala kindo la a. So kaso ngunu hala kagiila kindo, ngunu ka Pinii mi ka henje kula ka dakunii atang mi, jije hiika miodo dodu, ngunu ka henje mi tengkala. Abraham mi te siisi mo mi niimiitulu kura. Abraham ka henje tere di kapio ke ngunu kapado, ano mo kaila datii. Hojalo pa Abraham ngiimi kapa nii mi hentola uru japa hensii do piala siisi mo tengkatela. Niimpa koda mo ka heniinja iinga Isaac mi Pinii mopa mento pela, melala mopa biamiinan pa miito pela hala mo mi kutii. O siimi kalala ngunu alundo, niitampa mo humkane Abraham mi hela bilala o hiira, ahuko kiila miyu sangkenen chike la lulala siitampa kutii nii la. Hojalo Abraham mo chintii, Pinii mo ludo mi sii hanga ko dodo la a hala hentii. Hopa Pinii ka lunii mi mo e la taliila aro konchi guribiila mo ka iinga, ho nii nii na hiiko menan pa lagi donii. Himi bula deka meranye intagla molu intii. Ho ila lena ila do ho inga ka tagnii mi talala anu heru inga takatii. Abasi ngunu siika muru mi badu, yasan mi badu. Ho tagimuje page nan patra budu. Ho hiika membi sanu bo acho ami nona hala ka luli. Aba lutu ma, Pinii mo bildi kela. Jije pa je sisi ngunu Christian likula la sacrifice miima ho, Abraham ka miodu ho molu sacrifice miila Pinii mi herla mujitena. Jalo mio mi sacrifice miila mendo pala Pinii ka plano la ni master mun patu koda ngoi ma patu likindo. Hojalo Abraham Pinii ludo koda nata muchila. Ho sisi mi putu ho chachi bula yasan mi palala. Ho ingami kelile ko alamera alala, jo chalala menii pala mukele Pinii hii gyolala: Abraham, silo no niim kane ngiimi besola henjedu ngo kapabul kuke. Ngiika lunii mi no ngiimi talu tuke. Hopa no simi chetra miiyo. Ho siika hime simi liangina la ngo lemina abu je tubi talike. Ho siika achi takar kane, ho simi hoka pardon kane, ngo abu je siiko kla dri lo pulinda pa lianch ke ala, hiila Abraham mi Pinii hii lutiiku. Ho siika so ngunu verse 22 ka verse 18 so, pujo ngunu scripture reading ho te verses 15 hokiila 18 le popuri do, ngo 18 ho se skachi. And in your offspring shall all the nations of the earth be blessed, because you have obeyed my voice. Because you have obeyed my voice. Pinii hii mo, ngiika lunii mi niika taluko pa, silo ke a ngo dri lo bu kenen chinila, hiila lutiiku. Siika sokiila ngunu kagla kindo Abraham ka sango kela. Jije Abraham Pinii pa la mo ka ato ka ingako ingami tere mo atu sumapa bidu pala mo ka henje mi mo kakintii. Hopa ngunu James chapter so kapado nii, book of James so ludo, James chapter 2 verses 21 to 24 ho, jije Abraham mo ka henje mi kakina, mo action pa kakina mo kintii la, hiila kakintii la. Hokopa mo mi Pinii ka ajin la mo mi gyotii hiila te ngunu so kapala nido. Hopa silo ngunu ato ka sango mi te ngunu takasikindo. Ngunu ka sango ter ronga mila ngunu ka henje mi tengkala, ala kunun jadri, henun jadri, ahe jadri mi te kukar koda, ngunu bikindo pia? Pinii mi henje do alu kuru ngunu ulu ne do. Ho hiika mi ngunu action pa ngunu kakin kendo la. Ho Pinii ka ngunu mi mo ka heme bila ka muto tela ka lulio, ngunu Pinii ka miodu mi kanyala, ngunu muto pa miisa la. Ho Pinii ngunu mi bikindo, hiika henti mi ngunu karangu dopa miisa. Ho silo ngunu siika mi dinge ko kula tari tari biila molu ko ke natan tampa na santu na ngunu kapado. Hos lopa molu ko heru ayare, ho ta hemo te ala jite. Hos lopa Pinii miyu ka kai ko kunu ha molu ko hiika dri atang molu mi henje mi do tindo ko biila mutim biila limata. Uchuli pa ngunu ngunu ka sango so, silo siika pandemic miodu ada, jije pa sele dole ko kula lila ka mutu miodu so ada, ano heru hentila malikindo. Hos lopa ngunu silo Pinii mi lo tulo kambis la, mo ka lunii Pinii hang ako, silo ka ayama nii mi, ayama bili dola ngunu hentila ngunu ingkari mi ingkoda, Pinii ngunu ka silo ka hemodo nii mi, ngunu ko ka herumiang kado nii mi, ngunu ko ka henje mi ka tengkala ka miinii mi, Pinii hii aya dopa mo mi bikindo la, hempio dopa, ho henti ni manii mi henti dopa. Ho hiika ngunu mi ka test miinii mi, mo lumi lain pa ngunu tubila, Pinii hii bikindo kela. Hopa ngunu Pinii mi lo tupa imbila, ngunu bila dadu pa miisa. Ho silo ngunu siika hingi hokiila tagbila, Pinii lo anu kai pa ngunu liang kosa. Ho daru ya jelo tere ngunu mi silo hembiuna doke. Hopa Pinii mi hentila, daru ya jelo mi hentila, ngunu ingkari mi lo tila ingkoda, Pinii alolo ngunu mi lemi lai mi bikin se doke la, silo ka heru hempio paronge likin se doke la. Hopa Pinii lo liang kosa, payer pacho, hiila ludola sem kane ngunu atali. Amen.